大家好၊ မႂ်ႇသုင် မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉ ႁဝ်းဢွၼ်ၵၼ်မႃးတူၺ်းၸွမ်းၵၼ် မီးၼိင်းမၼ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ မီးၼိင်းမၼ်း ထႅင်ႈ 20 တူဝ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မီးၼိင်းမၼ်းၼႆႉၵေႃႈ လွင်ႈယႂ်ႇၶႃႈၼေႃႈ၊ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းလၢတ်ႈတေႃႇၵၼ်မႃးၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ ပေႃးဝႃႈလၢတ်ႈတေႃႇၵၼ်မႃး ပေႃးပိူၼ်ႈလၢတ်ႈတေႃႇႁဝ်းမႃး ပေႃးဝႃႈႁဝ်းဢမ်ႇႁူႉမီးၼိင်းမၼ်းၼႆၵေႃႈ ႁဝ်းတေဢမ်ႇပွင်ႇၸႂ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ မႃးတူၺ်းၸွမ်းၵၼ် မီးၼိင်းမၼ်းၸွမ်းၵၼ်ၼႆၶႃႈ။ ၼမ်ႇပၢတ်ႈ 21 ၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ ၼမ်ႇပၢတ်ႈ 21 တေဝႃႈ 开၊ 开 ၼႆ k ai 开 ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 开 တေဝႃႈ ပိုတ်ႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉဝႃႈ ပိုတ်ႇၽၵ်းတူၼႆ တေဝႃႈ 开门 ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 开门 ၼႆ ပိုတ်ႇၽၵ်းတူၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 开၊ 开 ၼႆ ပိုတ်ႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼမ်ႇပၢတ်ႈ 22 ႁမ်ႉ တေဝႃႈ 关 ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ g u an 关၊ 关 ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ g u an 关၊ 关 ၼႆ တေဝႃႈ ဢိုတ်း ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ပိၵ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉဝႃႈ ပိၵ်ႉၽၵ်းတူၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပိၵ်ႉၽၵ်းတူ တေဝႃႈ 关门 ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 关门။ ပိၵ်ႉၾႆးသမ်ႉ တေဝႃႈ 关灯 ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပိၵ်ႉၾႆး တေဝႃႈ 关灯 ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 关 ၼႆ တေဝႃႈ ပိၵ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼမ်ႇပၢတ်ႈ 23 ႁမ်ႉ တေဝႃႈ 问 ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 问 ၼႆ၊ 问 ၼႆ တေဝႃႈ ထၢမ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ w en 问 ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ w en 问 တေဝႃႈ ထၢမ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ w en 问 တေဝႃႈ ထၢမ်ၼႆၶႃႈ။ 问问他 ၼႆႉ ထၢမ်ၶဝ်တူၺ်းလႄႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 问问他၊ 问问他 ထၢမ်ၶဝ်တူၺ်းလႄႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼမ်ႇပၢတ်ႈ 24 ႁမ်ႉ တေဝႃႈ 回答 ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 回答 ၼႆ တေပဵၼ်ၵႂၢမ်းတွပ်ႇ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ တွပ်ႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 回答၊ h ui 回၊ d a 答၊ 回答 ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵႂၢမ်းတွပ်ႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၶေႃႈတွပ်ႇ ၵႂၢမ်းတွပ်ႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 回答 ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 回答၊ 回答 ၶေႃႈတွပ်ႇ ၵႂၢမ်းတွပ်ႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼမ်ႇပၢတ်ႈ 25 ႁမ်ႉ တေဝႃႈ 去 ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 去၊ 去 ၼႆ တေဝႃႈ ၵႂႃႇၶႃႈၼေႃႈ။ 咱们去吧 ၵႂႃႇ ႁဝ်းၵႂႃႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 我们去吧 ၵႂႃႇ ႁဝ်းၵႂႃႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 去 ၼႆၶႃႈ၊ 去 ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼမ်ႇပၢတ်ႈ 21 ႁဝ်းၶိုၼ်းမႃးတူၺ်း ၼမ်ႇပၢတ်ႈ 21 ထိုင် 25 ၶႃႈၼေႃႈ။ ၼမ်ႇပၢတ်ႈ 21 တေဝႃႈ 开၊ 开၊ 开 တေဝႃႈ ပိုတ်ႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼမ်ႇပၢတ်ႈ 22 关၊ 关၊ 关 တေဝႃႈ ဢိုတ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပိၵ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼမ်ႇပၢတ်ႈ 23 ႁမ်ႉ တေဝႃႈ 问၊ 问၊ 问 တေဝႃႈ ထၢမ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼမ်ႇပၢတ်ႈ 24 ႁမ်ႉ တေဝႃႈ 回答၊ 回答၊ 回答 တွပ်ႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၶေႃႈတွပ်ႇၼႆၶႃႈ။ ၼမ်ႇပၢတ်ႈ 25 去၊ 去 ၼႆ ၵႂႃႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 去 ၼႆ ၵႂႃႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼမ်ႇပၢတ်ႈ 26 ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼမ်ႇပၢတ်ႈ 26 တေဝႃႈ 来၊ 来 ၼႆ တေဝႃႈ မႃးၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 我来了၊ 我来了 ႁဝ်းမႃးယဝ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 我来了 ႁဝ်းမႃးယဝ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 来၊ l ai 来၊ 来၊ l ai 来၊ 来 မႃးၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼမ်ႇပၢတ်ႈ 27 သမ်ႉ တေဝႃႈ 想၊ x i ang 想၊ 想 ၼႆ တေဝႃႈ ၶႂ်ႈ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ၸႂ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉဝႃႈ 我想喝水 ႁဝ်းၶႂ်ႈၵိၼ်ၼမ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 我想喝水 ႁဝ်းၶႂ်ႈၵိၼ်ၼမ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 我想你 ႁဝ်းၸႂ်ထိုင်သူၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 我想你 ႁဝ်းၸႂ်ထိုင်သူၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၶႂ်ႈ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ၸႂ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 想၊ 想 ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ x i ang 想၊ 想 ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 想 ၶႂ်ႈ ၸႂ်ၼႆၶႃႈ။ ၼမ်ႇပၢတ်ႈ 28 သမ်ႉ တေဝႃႈ 知道 ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 知道 ၼႆ ႁူႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 你知道吗 သူႁူႉယူႇႁႃႉၼႆ၊ 我知道了 ႁဝ်းႁူႉယဝ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 我知道了 ႁဝ်းႁူႉယဝ်ႉၼႆၶႃႈ။ zh i 知၊ d ao 道၊ 知道၊ zh i 知၊ d ao 道၊ 知道၊ 知道 တေဝႃႈ ႁူႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼမ်ႇပၢတ်ႈ 29 သမ်ႉတေဝႃႈ 忘记 ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 忘记 ၼႆ လိုမ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 我忘记了 ႁဝ်းလိုမ်းယဝ်ႉၼႆၶႃႈ။ 我忘记了 ႁဝ်းလိုမ်းယဝ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ w ang 忘၊ j i 记၊ 忘记 ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 忘记 လိုမ်းၼႆၶႃႈ။ ၼမ်ႇပၢတ်ႈ 30 သမ်ႉတေဝႃႈ 记得၊ 记得 ၼႆ တွင်း ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ တွင်းဝႆႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 记得 ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ j i 记၊ d e 得၊ 记得၊ 记得 တွင်းဝႆႉၼႆၶႃႈ။ 我记得你了 ႁဝ်းတွင်းသူဝႆႉယဝ်ႉ၊ ႁဝ်းတွင်းသူလႆႈယဝ်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းပဵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ်ၶႃႈ။ တွင်း ၼႆၶႃႈ။ ႁဝ်းၶိုၼ်းမႃးတူၺ်း မၢႆ 26 တေႃႇထိုင် 30 ၶႃႈၼေႃႈ။ ၼမ်ႇပၢတ်ႈ 26 တေဝႃႈ 来၊ 来၊ 来 မႃး ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼမ်ႇပၢတ်ႈ 27 သမ်ႉ တေဝႃႈ 想၊ 想၊ 想 ၼႆ တေဝႃႈ ၶႂ်ႈ ၸႂ် ၼႆၶႃႈ။ ၼမ်ႇပၢတ်ႈ 28 သမ်ႉ တေဝႃႈ 知道၊ 知道၊ 知道 ႁူႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼမ်ႇပၢတ်ႈ 29 သမ်ႉ တေဝႃႈ 忘记၊ 忘记၊ 忘记 လိုမ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼမ်ႇပၢတ်ႈ 30 သမ်ႉ တေဝႃႈ 记得၊ 记得 တွင်းဝႆႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တွင်း၊ တွင်းဝႆႉ ၼႆၶႃႈ။ ၼမ်ႇပၢတ်ႈ 31 ၼႆၶႃႈၼေႃႈ တေဝႃႈ 是 是 ၼႆ တေဝႃႈ ၸႂ်ႈ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ပဵၼ် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 是 ၸႂ်ႈ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ပဵၼ် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 我是学生 ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 我是学生 ႁဝ်းပဵၼ်လုၵ်ႈႁဵၼ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 我是老师 ၼႆ ႁဝ်းပဵၼ်မေႃသွၼ် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 是 是 ၼႆၶႃႈ။ ၼမ်ႇပၢတ်ႈ 32 သမ်ႉ တေဝႃႈ 有 有 ၼႆ တေဝႃႈ မီး ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 有 有 တေဝႃႈ မီး ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 我有一本书 ႁဝ်းမီးပပ်ႉၼိုင်ႈဢုပ်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းမီးပပ်ႉလိၵ်ႈၼိုင်ႈဢုပ်ႉ ၼႆၶႃႈ။ 我有一本书 ႁဝ်းမီးပပ်ႉလိၵ်ႈၼိုင်ႈဢုပ်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယီႈဢူဝ်ႇ 有 有 တေဝႃႈ မီး ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 有 မီး ၼႆၶႃႈ။ ၼမ်ႇပၢတ်ႈ 33 သမ်ႉ တေဝႃႈ 帮助 帮助 ၼႆ ၸွႆႈထႅမ် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 你可以帮助我吗 သူၸွႆႈထႅမ်ႁဝ်းၸွင်ႇလႆႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 帮助 ပေႃႉဢင်းပင်း ၸိုဝ်ႈႁူးၸူႉ 帮助 ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃႉဢင်းပင်း ၸိုဝ်ႈႁူးၸူႉ 帮助 ၸွႆႈထႅမ် ၼႆၶႃႈ။ ၼမ်ႇပၢတ်ႈ 34 သမ်ႉ တေဝႃႈ 工作 ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 工作 ၼႆ တေပဵၼ် ၼႃႈၵၢၼ် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 你做什么工作 သူႁဵတ်းၵၢၼ်သင် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ သူႁဵတ်းၵၢၼ်သင် ၼႆၶႃႈ။ ၵႄႇဢူင်းၵုင်း ၸိုဝ်ႈႁူးဢေႃႈၸေႃႉ 工作 工作 ၼႆ ၼႃႈၵၢၼ် ၼႆၶႃႈ။ 工作 ၼႆ ၼႃႈၵၢၼ် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼမ်ႇပၢတ်ႈ 35 玩 ႁူးဢၼ် 玩 玩 ၼႆ တေဝႃႈ လဵၼ်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 我在玩游戏 ႁဝ်းလဵၼ်ႈၵဵမ်းယူႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 玩 တေဝႃႈ လဵၼ်ႈ ၼႆၶႃႈ။ 玩 လဵၼ်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶိုၼ်းမႃးတူၺ်း 31 တေႃႇထိုင် 35 ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 是 是 ၸႂ်ႈပဵၼ် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 是 是 ၸႂ်ႈပဵၼ် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼမ်ႇပၢတ်ႈ 32 တေဝႃႈ 有 有 တေဝႃႈ မီး ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼမ်ႇပၢတ်ႈ 33 သမ်ႉ တေဝႃႈ 帮助 帮助 ၼႆ ၸွႆႈထႅမ် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼမ်ႇပၢတ်ႈ 34 သမ်ႉ တေဝႃႈ 工作 工作 ၼႆ ၼႃႈၵၢၼ် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼမ်ႇပၢတ်ႈ 35 玩 玩 တေဝႃႈ လဵၼ်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 玩 玩 လဵၼ်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼမ်ႇပၢတ်ႈ 36 ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼမ်ႇပၢတ်ႈ 36 တေဝႃႈ 坐 ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 坐 တေဝႃႈ ၼင်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၸိုဝ်ႈႁူးဢေႃႈၸေႃႉ 坐 坐 တေဝႃႈ ၼင်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 请坐 ၼင်ႈၶႃႈလႄႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 请坐 ၼင်ႈၶႃႈလႄႈ ၼႆၶႃႈ။ ၼမ်ႇပၢတ်ႈ 37 သမ်ႉ တေဝႃႈ 站 站 ၸိုဝ်ႈဢၼ်ၸၼ်ႉ 站 ၼႆ တေဝႃႈ ၸုၵ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၸုၵ်း ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ လုၵ်ႉ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ၸုၵ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 站 ၸိုဝ်ႈဢၼ်ၸၼ်ႉ 站 ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 站 站起来 လုၵ်ႉၶိုၼ်ႈမႃးလႄႈ ၸုၵ်းမႃးလႄႈ ၸုၵ်းလႄႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 站起来 တေဝႃႈၸိူင်ႉၼၼ်ၶႃႈ။ ၼမ်ႇပၢတ်ႈ 38 သမ်ႉ တေဝႃႈ 穿 穿 ၶျိုဝ်ႈႁူးဢၼ်ၶျွၼ်ႇ 穿 ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 穿 ၶျိုဝ်ႈႁူးဢၼ်ၶျွၼ်ႇ 穿 တေဝႃႈ ၼုင်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 穿你的衣服 穿衣服 ၼုင်ႈသိူဝ်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼုင်ႈသိူဝ်ႈၽႃႈ တေဝႃႈ ၼႃႇ 穿衣服 ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼုင်ႈသိူဝ်ႈ။ ၼမ်ႇပၢတ်ႈ 39 သမ်ႉ တေဝႃႈ 脱 ထူဝ်း ဢေႃး ထူဝ်း 脱 ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 脱 ၼႆ တေဝႃႈ ထွတ်ႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 脱 တေဝႃႈ ထွတ်ႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 脱 ထူဝ်း ဢေႃး ထူဝ်း 脱 ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 脱 ၼႆ တေဝႃႈ ထွတ်ႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 脱你的衣服 脱衣服 ထွတ်ႇသိူဝ်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 脱 ထွတ်ႇ ၼႆၶႃႈ။ ၼမ်ႇပၢတ်ႈ 40 သမ်ႉ တေဝႃႈ 洗 ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 洗 洗 တေဝႃႈ လၢင်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ သီ ယီႈ သီ 洗 ၼႆ တေဝႃႈ လၢင်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 先洗你的手 လၢင်ႉမိုဝ်းသူၵွၼ်ႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 先洗你的手 လၢင်ႉမိုဝ်းသူၵွၼ်ႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 洗 洗 တေဝႃႈ လၢင်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ႁဝ်းၶိုၼ်းမႃးတူၺ်း ၼမ်ႇပၢတ်ႈ 36 ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၸိုဝ်ႈႁူးဢေႃႈ ၸေႃႉ၊ 坐 တေဝႃႈ ၼင်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 请坐 ၼႆ ၼင်ႈၶႃႈလႄႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 坐 坐 坐 တေဝႃႈ ၼင်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼမ်ႇပၢတ်ႈ 37 သမ်ႉတေဝႃႈ 站၊ 站 站 တေဝႃႈ ၸုၵ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼမ်ႇပၢတ်ႈ 38 သမ်ႉတေဝႃႈ 穿၊ 穿 穿 ၼႆၶႃႈ ၼုင်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼမ်ႇပၢတ်ႈ 39 သမ်ႉတေဝႃႈ 脱၊ 脱 脱 ၼႆ ထွတ်ႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼမ်ႇပၢတ်ႈ 40 သမ်ႉတေဝႃႈ 洗၊ 洗 洗 洗 ၼႆ တေဝႃႈ လၢင်ႉ ၼႆၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ပေႃးမီးလွင်ႈလီ တွၼ်ႈတႃႇပီႈၼွင်ႉတႆးႁဝ်းၼႆၵေႃႈ ယႃႇပေလိုမ်း သပ်ႉသၶရၢႆႉ ၵူတ်းလၢႆႉ ၵူတ်းသျႄး ပၼ်ၽွင်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယိၼ်းၸူမ်းယဝ်ႉၶႃႈ။ 谢谢大家，再见。